Taiphuh ang no joto no sa ye khupor khuinangmo, tini ro wo Union Home Minister Kiren Rijiju bai, akhe John Birla brao phaimai yang thanng ha. Phai le phaimai no bo Sithiang para wo field wo helicopter bai khe ye uainoi bikni phai ha, boro wo klái naima zaga nal panjra kroi ongmo ni tate wo sing khe brao pherao ye no ma thanng ha. Are ong mi brao pherao ye ma thanng sing pho, boro wo Tripura ni chini bromnang Atagolku, bromnang sir Pramod Reang bung Tripura ni MLA bung tong ou, akhe Pathargandi ni MLA bung pho no boro wo tongphai ou. Akhe abo Union Minister rao se joro wo phaimai yang phi pho, brao phone bai khe sa ye, brao kchaih ye hoih ou, abo brao kchaih hoihmo sing khe bo are sei. Brao bodei khe ye brao salai ye, bo kautma no se chung bo meeting yo sa naima hing ye brao khaphang wo tuiphaimo kautma no sakhouh ri yag ou. Boro brao no sakhouh ri yagmo sing khe bo Hachai constituency yo school khasa khanang kroi ongmo rao, akhe lama khasa khanang khe paya ongmo rao, akhe boro wo develop mai ya khe ong ye tongmo, agriculture kuai phongthou, jate rokom phongthou, thai ye pho phakhouh ye lamai ya ongmo. Bodei rao joto suha, akhe lai thanngnai 1997 wo Tripura wo khaihkhlailaipai ye Bru rao joto suha, ada khe ba le Mizoram wo resettlement ong thanng ha, ada khe ba le Tripura wo resettlement ong ye thanng ha. Khe Mizoram wo resettlement ongnai rao sing khe ba le Tripura wo ta khe taoh wo resettlement ongmo dei khe rangkho poicha mai ya. Brao khe 80,000 chouh mai ou. Akhe Tripura wo resettlement khenai rao khe ba le 4 lakh brao mai ou. Are khe mai ye tongmo ma no, judi se chini BJP MLA no ro Hachai constituency wo kari ri mai ha sing khe, 4 lakh no je jon Bru rao Mizoram wo resettlement khenai rao no pho 80 hajar chouh ye tongmo, 80,000 chouh ye tongmo no 4 lakh mai ri ye ri nai hing ye brao khe bodei khe kau kchaih ye khuinang ou. Are bo panda wo boro wo kau gbangma no sa ye thanng ha, are pho bo brao kau samo le bang mi, laung bao ye ang no joto no pho no khnari si ya, sot sot khe ang sa ye khnari kau sei, boro wo brao sa ye khuinang ou, khe abo candidate ong ye tongnai, BJP ni candidate ong ye tongnai, bung pho no bahcha ye sa ou, judi se ang MLA kami sing khe, 4 lakh no ro Mizoram wo resettlement khenai rao no pho no ri nai hing ye sa ou. Abo ni khuiphi ye, kuai bagan joto suha taoh phamai ya khe ong ye tongmo rao no pho ang lobjai khe nai hing pho no bung pho no yachaoh ou. Khe school kaham ri nai, khe kaham ri ya naima le gbangma no sa ye thanng ha. Bodei khe jora wo tini yo ni report, boro wo Sithiang Hachai constituency, bo para wo sing khe, tini ni report le bodei se ong ye tong hing ye no joto no short khe ye sa ye khnari phim sei. Mami sing khe brao ni video pho no ang lamo le tong ou, are phi pho ang phnuh si ya. Mami khe brao kau samo lau bo panda wo short short khe je brao samo kautma no point to point khe ang no joto no sa ye khnari phim sei. Khe bo ni khui ye abo ang sa chouh, ang translation khemo bo sa chouh ya, gbangma no sa ye thanng ou. Khe koska brao bai samo le ang mchi ya ba ang ma pho no samai ya, are pho je jon Hindi rao bai samo rao ang gbangma mchi ye ang bodei khe ye, aini mchimo dei khe ye, ang no joto no short khe sakhouh ye khnari phim sei. Khakchang ha.